اس ویلے میں آئی گیا ہاں جی خادم آباد نثار کھوکھر ہوراں نے ڈیرے پر۔ اے جیڑا ڈیرا ہے نا جی، سول ڈسپنسری خادم آباد بالکل نال ہے۔ پچھلیاں دیہاڑیاں چ تماشا ہویا سی ہے پوٹھا شیر۔ اتھا انہاں نے داند دوڑے سن، جنہاں وچوں پہلی اور دوئی پوزیشن انہاں نی آئی سی ہے، جنہاں وچ انہاں ون کیتے سن جی دو موٹر سائیکل۔ جنہاں نے دانداں دو پوزیشناں گھندیاں ہون، اتھا جیڑے رولے ہونے نا، او وی بڑے بڑے ہونے، کیونکہ عوام جیڑی اچھنی نا جی، او بڑے بڑے دوروں اچھنی آ مبارکباد دینے واسطے۔ کیک نی ہن کٹنگ ہون گئی ہے، بسم اللہ انہاں پڑھی ہے۔ بہت بہت مبارک ہے جی ساریاں کی۔ اے او داند ہے جس گھندی ہے جی پہلی پوزیشن، بہت ہی خوبصورت جانور ہے جی۔ ون ٹو ون، کنگ آف خادم آباد، نمبر کیتا نے دوا، پوٹھا شیر نے مقام۔ اے ترے موٹر سائیکل انہاں ون کیتے، انہاں واسطے سپیشل اتھے چار سو پنج منجھاں رکھیاں گئیاں دودھ آلیاں۔ تے ہک منجھی نا وی دودھ جیڑا ہے نا جی، او پندرہ سو سولہ کلو ہے جی۔ راشد شبیر۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نی حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، سو تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساڑی خدمت وچ فیر حاضر آں جی، اک نویں ویڈیو کنی، تے اس ویلے میں موجود آں جی اپنے گرائیں نی بنی پر۔ روز اچھی اچھی نا تے اساں وی بنی نا پانی سکائی اڑیا آ، کیونکہ بارش تاں ہونی کونی ہے، سوادے نی، فیر ظاہر ہے بنی نا پانی تے سکسی ہے۔ تے باقی اج جیڑا موسم ہے نا جی، او وی گرم ہے، دھپ صحیح بھکھی وی ہے، پر اے ہے کہ ہلکی ہلکی ہوا وی نال چلی رہی ہے، جس نی وجہ سوں موسم اتنا زیادہ گرم کونی ہے جتنا ہونا چاہی نا سی ہے۔ تے باقی ماشاءاللہ ساں چیک کرو جی، ساڑے گرائیں آلیاں نے بنگلے، بہت ہی خوبصورت اور پیارے بنگلے جی، جنہاں کی عوام تکنے واسطے اچھنی ہے جی بڑے بڑے دوروں۔ اساں کول وی رہن کونی ہونا، تے اساں وی فیر اتھے ہی اچھنے آں، انہاں نا دیدار کری تے ہی جانے آں۔ تے باقی ساڑا موٹر سائیکل آئی گیا گھروں باہر، بس اسی اساں مارنی آ ہن کک، تے اگلا راہ کننا آ۔ موٹر سائیکلاں پر اساں بیٹھے آں تے آئی گئے آں اساں خادم آباد بازار۔ اے ماشاءاللہ ساں چیک کرو جی، خادم آباد بازار نا ویو شام نے ٹائم۔ رونقاں لگیاں ہوئیاں، عوام آئی رہی ہے بازار شاپنگ کرنے واسطے۔ تے اس ویلے اساں موجود ہاں جی جامع مسجد خادم آباد کول۔ شام نے ٹائم جیڑی بازار نیاں رونقاں ہونیاں نا، او تکنے آلیاں ہی ہونیاں ہیاں۔ ماشاءاللہ ساں چیک کرو جی، کسا رونقاں لگیاں ہوئیاں۔ عوام آئی رہی ہے خریداری کرنے واسطے، تے نال ہی مال نی سپلائی وی کرنے واسطے وی۔ میں گڈ ہو گیا جی۔ ساڑے شہر خادم آباد نی گل ہے، او اپنی ہے۔ اس ویلے میں آئی گیا ہاں جی خادم آباد نثار کھوکھر ہوراں نے ڈیرے پر۔ اے جیڑا ڈیرا ہے نا جی، سول ڈسپنسری خادم آباد بالکل نال ہے۔ پچھلیاں دیہاڑیاں چ تماشا ہویا سی ہے پوٹھا شیر۔ اتھا انہاں نے داند دوڑے سن، جنہاں وچوں پہلی اور دوئی پوزیشن انہاں نی آئی سی ہے، جنہاں وچ انہاں ون کیتے سن جی دو موٹر سائیکل۔ جنہاں نے دانداں دو پوزیشناں گھندیاں ہون، اتھا جیڑے رولے ہونے نا، او وی بڑے بڑے ہونے، کیونکہ عوام جیڑی اچھنی نا جی، او بڑے بڑے دوروں اچھنی آ مبارکباد دینے واسطے۔ السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے ماسٹر جی، ٹھیک ہو؟ اللہ کا شکر، تساں سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ الحمدللہ۔ اج کدھر آئے ہوئے؟ اج آئے جی اسپیشل، نثار کھوکھر نے دو نمبر آئے، پہلا اور دوا۔ تے میں مبارک دئی، ساڑے بھرا وی ہے، سنگی وی ہے، دوست وی ہے۔ میں کہا بھائی، عوام بڑے دوروں دوروں آئی رہی ہے جی مبارکباد دینے واسطے۔ بالکل۔ تے تساں کسا خبر ہوئی ہے کہ پوزیشناں آئیاں ہیاں؟ اے بس میں کوئی دیہاڑی کوئی بندہ کوئی ملیا سی، اس بایا، تے مڑی تے ہن ٹائم ملیا، میں جلے آں، مبارک دینے آں۔ کیا او کہ تے چلو یو کے، نثار صاحب تے یو کے، تے باقی فیملی تے گھرے ہی ہے نا۔ باقی تے فیملی اتھے ہی ہے۔ تے جی۔ باقی عبداللہ وی آیا۔ تے عبداللہ وی ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ صحت ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہوں۔ آپ کی صحت کیسی ہے؟ میری بھی صحت ٹھیک ہے۔ آج کدھر آئے ہیں آپ؟ انکل نثار کھوکھر کے ڈیرے پہ۔ بیلوں کی مبارکباد دینے کے لیے؟ جی۔ پہلا اور دوا نمبر آیا جی، موٹر سائیکل انہاں ون کیتا ہے۔ جی، جی۔ تے اے فرسٹ ٹائم نئیں ہویا، بلکہ اگے وی ہونے رہے، اس نے پر اتھا ہے کہ چلو۔ اے ڈبل جیڑا آیا نا، اے پہلی دفعہ ساڑے علاقے چ ایک ہسٹری ہے جی۔ اے نارملی بہت بڑی گل ہے۔ کیونکہ اتھا میں تماشے گیا سا نا، تاں اتھا جے تقریباً نمبر آئے سن نا پہلے ترے، جی۔ او سارے خادم آباد نے آئے۔ خادم آباد نے۔ تے لیکن جیڑے دو ہیکا گراں ہیکا گراں چ ہوئے، تے چلو اچھا ہے۔ مبارکباد دیساں جی۔ جی ساڑے علاقے ایریا نا ڈیرا ہے۔ سو کافی عوام علاقہ اتھا آئی ہے مبارکباد دینے واسطے۔ عبداللہ دے رہیا مبارکباد سباں کی جی۔ اصل مبارکباد اے ہے۔ ساں کی مبارک ہوئے۔ تو ماشاءاللہ ساں چیک کرنے ہوسو جی، کافی دوروں دوروں عوام آئی ہے انہاں پوزیشن نی مبارکباد دینے واسطے دانداں نی۔ ماشاءاللہ ساں چیک کرنے ہوسو، مٹھائی وی آئی ہے جی، کیک وی آیا تے عوام وی آئی ہے۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ السلام علیکم۔ ساریاں کی بہت بہت مبارک ہوئے۔ مہربان ماسٹر جی۔ سب کی مبارک ہوئے جی۔ السلام علیکم۔ ٹھیک ہو؟ اے اتحادی گروپ ہے۔ سب کی مبارک ہوئے جی، ساریاں بہت بہت مبارک ہوئے۔ جہڑیاں ساڑیاں دو پوزیشناں ہوئیاں، خاص کر تے فرسٹ اور سیکنڈ، تو ماشاءاللہ اگے وی رونقاں لگنیاں ہی رہسن۔ اے کس نی طرفوں آیا جی؟ اے جناب، ساریاں سنگیاں دوستاں نی طرفوں جی۔ پورے گروپ نی طرفوں۔ ظہیر وقاص شہید چوہدری اور اے سارا ساڑا اپنا گروپ ہے۔ گروپ وچ کتنے بندے ہو؟ بہت سارے، مطلب سنگی دوست ہی سارے جیڑے اپنے، اتھے ساڑے اپنے علاقے نے۔ تک داند کتنے دوڑی رہے تساں گروپ وچوں؟ اے جناب ساڑے ترے داند دوڑے، جنہاں چوں دو نیاں، دو پوزیشناں آئیاں ساڑیاں۔ ایک ذاتی جوڑ، تے جیڑی فرسٹ پوزیشن آئی، اس نال جوڑ سی نائیک زلفی سیالے آلیاں نا داند نال سی۔ تے ساڑے گروپ نا سربراہ کون ہے؟ سربراہ جناب عثمان کھوکھر۔ عثمان کھوکھر صاحب۔ جی، جی۔ فیر ساری تے مبارک انہاں نی بننی نا۔ کلیا تے نہیں بننی، کلیا کیا؟ انہاں نی طرفوں کوئی پارٹی نا بندوبست نہیں ہویا جے۔ پارٹی ہوئی گئی آ یا اساں لیٹ پہنچے آں؟ نہ، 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 انہاں نے کم شروع ہوئی۔ اچھا، کل ہوئی گئی۔ کیک کٹنگ نی جیڑی ہے نا اج۔ چلو جی، اساں بسم اللہ پڑھنے ہاں۔ تے کیک کٹنگ ہوسی ہے، اس توں بعد عوام علاقہ ہی مٹھائی تقسیم کیتی جاسی ہے۔ چلو جی، بسم اللہ پڑھو ہے۔ سارے رکھو جی ہتھ سارے۔ ماشاءاللہ، ساں چیک کرو جی، کیک نی ہن کٹنگ ہون لگی ہے۔ بسم اللہ انہاں پڑھی ہے۔ بہت بہت مبارک ہے جی ساریاں کی۔ اجے سٹل عوام علاقہ آئی رہی ہے مبارکباد دینے واسطے۔ اے بلتھی سوں آئے جی، اسپیشل دانداں نی مبارکباد دینے واسطے۔ تے باقی تساں چیک کرنے سو، کافی عوام علاقہ آئی ہے۔ ارد گرد سوں اور خادم آباد، گنچور، بلتھی، انکر سوں عوام آئی ہے۔ اور میں بذات خود خیر سوں آیا ہاں جی۔ عوام نی تواضع کیتی جائی رہی ہے برفی تے رس گلیاں نال اور گلاب جامن نال۔ ہیلو، اے مٹھائی کھائی رہے۔ مبارک ہے تساں کی وی۔ ماشاءاللہ جی، ہن کیک تقسیم کیتا جائی رہیا۔ ساڑی پلیٹ آئی ہے، عوام علاقہ کی بھی پلیٹاں تقسیم کیتیاں جائی رہیاں۔ کیک نی کٹنگ ہوئی گئی سی ہے، ہن باری باری ساریاں کی کیک دتا جائی رہیا۔ کھانے نا جا بندوبست ہے سی نا، او کل ہی گیا۔ اساں ہی گیا لیٹ، اساں آئے ہاں جی دوسرے دن۔ اساں نال ہی مٹھائی گھننے ہاں جی۔ برفی، چٹی پڑی، ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ۔ اے او داند ہے جس گھندی ہے جی پہلی پوزیشن، فل بلیک چ داند ہے، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت جانور ہے۔ تے ساڑے نال موجود ہے جی دانش۔ ہاں، دانش۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، ماسٹر جی، کیا حال ہے؟ اللہ نا شکر۔ تساں سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ الحمدللہ۔ سباں سوں پہلے تساں کی بہت بہت مبارک ہے۔ تساں نا اساں دلی شکریہ ادا کرنے جی، ماسٹر جی، تساں ساڑے کول آئے ہو، ٹائم اتنا کڈھی تے ساڑے واسطے۔ جسا میں سنتا ہاں تو بہت ہی خوشی ہے جی، ساڑے علاقے خادم آباد نیاں اے پوزیشناں آئی گئیاں۔ میں آخنا جی، ہر بندے کی خوشی ہے جی، ہر بندے نا اپنا علاقہ ہے۔ تے کیا ناں یا داندا نا؟ داندا نا ناں جی چٹی پھری والا، کل پرسوں پوٹھا دوڑیا۔ نمبر کیتا اس پہلا۔ ٹھیک ہے، میں کل یوپی والے سیالے نے دانداں نے سابقے جوڑا دوڑیا، نمبر کیتا پہلا، تے دوئے، تو پہلا نمبر ساڑا تھا، دوا وی نمبر ساڑا، دوئے دوئے داند ذاتی آپے دبائے کنگ، ون ٹو ون تے کنگ خادم آبادیا، دوئے داند آپا بچے آپے ذاتی۔ انہاں نا بنتا دوا، اس نا بنتا پہلا۔ اے ذاتی جوڑ سی؟ نہ، اے نیکاں دانداں نا بدا ہوسا۔ گھرا نا بچا ہے۔ اچھا، گھرا نا پالیا ہونا جی۔ ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت جانور ہے۔ دانداں نا شوق کیسا ہے جی؟ ماشاءاللہ جی، ساڑے واسطے تو بہت چنگا ہے، تے باقی کئی بندیاں کی نہیں پسند شوق، تے پر ساڑے واسطے تو بہت چنگا ہے۔ تے کتنیاں پوزیشناں اے گھنی رہیا داند؟ اے جی، بہت ساریاں پوزیشناں ہیں اس نے کول۔ کیا کیا ون کیتا ہے اس؟ تے ون واشنگ مشیناں وی ہیں، موٹر سائیکل وی ہے ساڑے کول۔ پنج پیرے چکسواری جلسہ ہویا، اتھے تریا نمبر حاصل کیتا اسے جوڑے نال۔ اتھے موٹر سائیکل سی، اتھے جو موٹر سائیکل اس۔ اس تو پہلے وی ایک موٹر سائیکل اس، ترے موٹر سائیکل اس نے کول ہوئی چکے۔ کتھا کتھا اے دوڑی چکیا؟ اے بہت سارے، ہن ہسٹریاں وی نہیں اساں کسے یاد ہے، کہہ بات ہے۔ پر اے ہے کہ ٹھیک دوڑیا وا۔ ظاہر ہے جی، آخنے کہ داند سارے نہیں دوڑنے، انہاں کی خوراکاں وی دینیاں پینیاں۔ خوراکاں بہت ساریاں جی، خوراکاں انہاں نا دودھ آ، گھیو آ، باقی بہت ساریاں چیزاں ہیں جی، انہاں بڑیاں محنتاں آئیاں انہاں پر۔ ایویں تے نہیں نہ سکے داند دوڑنے۔ محنتاں کرنیاں پینیاں۔ داند دوڑنے جی۔ محنتاں سے بغیر تے ظاہر دوڑنے نہیں۔ سارا جی۔ انہاں سارا ساں جی دلوں شکریہ ادا کرنے جی، ماں انصار نا جنہاں اتنی محنت کرنے ڈنگاں پر۔ چوہدری شعیب لتھی آ، چوہدری وقاص خادم آباد، چوہدری بلال، چوہدری ظہیر، انہاں سارے ساڑا پورا گروپ آ۔ جیڑا نا انہاں ساریاں نا تعاون آ ساڑے نال۔ تے کتنے ایک داند ہے ساں پر؟ ساڑے کول چار داند ہے، ترے داند، ایک بچہ ہے جی۔ عوام سٹل آئی رہی ہے مبارکباد دینے واسطے۔ ہن ساڑے انکل اور آئے، اعظم صاحب بلتھی سوں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ شکر الحمدللہ، ٹھیک ٹھاک۔ مبارکباد دینے سے آئے ہو؟ جی۔ اگے تساں مبارکباد دتی آ، تساں آخیا مبارک ہوئے تساں کی۔ پھر تساں آخیا مبارک ہوئے۔ دو جی مبارکاں، دو ہی نے، دو نمبر آندے نے۔ جس لے دو نمبر آنے، پھر ڈبل مبارک دینی پینی۔ ہن کرائی تے بنا پینا دو مبارکاں نے۔ دو، میں پہلی دتی میں مبارک، پھر دوئی دتی میں پھر مبارک۔ تے اس ماڑے نال کرایہ وی آ، میں دو نمبر آنے، دو مبارک۔ اگے جیسا کہ تساں بیا کہ تساں تماشے میں کون جانے ہو؟ کون آ گیا؟ تے تساں کسا خبر ہوئی آ کہ پوزیشن ہوئی آئیاں؟ جاندے ہونے، جڑا بارشاں ہونیاں نا، تے سارے علاقے پتہ لگی جانا بارش ہوئی۔ اس واسطے انہاں دانداں نا تماشا ہوئے، ون ہوئے داند تے جڑا نمبر آئے تے پھر سارے علاقے خبر خبر ہوئی جانی ہے۔ خبر پھیلی جانی ہے۔ پھیلی جانی، آٹومیٹک خبر۔ مٹھائی گھنو ہے۔ او وی تاں اک ہور جنا ہے، اسی مبارکباد دیو ہے۔ ٹھیک ہو؟ ماسٹر جی، کیا حال ہے؟ اللہ نا شکر، تساں سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ مبارک ہوئے تساں کی بھی۔ خیر مبارک جی ماسٹر۔ مبارکاں ہون۔ اے دو دو مبارکاں ہون۔ تساں نا شکریہ ادا جڑا تساں ساڑے کول آئے ہو جی۔ جزاک اللہ۔ ساریاں مکی۔ بیک سائیڈ پر چیک کرنے سو، دوسرا داند بھی آئی گیا۔ تو ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت جانور ہے جی، اے بھی۔ کنگ خادم آباد۔ کنگ خادم آباد اس نا ناں ہے جی، ماشاءاللہ ساں جانور چیک کرو جی، بہت ہی خوبصورت جانور ہے جی۔ اس نا ناں ہے جی، کنگ خادم آباد والا، اساں کے ناں کو مہینہ ہوئی گیا نواں۔ ٹھیک ہے، ساڑے کول دو کھڑیاں، ایک باری پنڈورا دبایا، اتھا اج جے کو چپا ٹھیک ہے، گیٹ فول کری گیا سی۔ تے دوئی باری دبایا تے مڑی کیتا دوا نمبر، ذاتی جوڑ دبایا، ون ٹو ون تے کنگ آف خادم آباد، نمبر کیتا نے دوا، پوٹھا شیر نے مقام۔ اے ذاتی جوڑا ہے؟ جی ہاں، ذاتی جوڑا، دوا داند او بدھا ون ٹو ون۔ دوسرا جا داند ہے جی، او بیک سائیڈ پر بدھا ہے۔ بڑے داند ہے۔ اے بڑے داند ہے جی، ماشاءاللہ سو چیک کرو جی، دوسرا داند بھی، اے بہت ہی خوبصورت جانور ہے۔ اے ون ٹو ون ہے جی اس نا ناں، تے ناں بھی ماشاءاللہ اس نا بہت ہی پیارا ہے۔ انہاں جڑی داندا پوزیشن کندی نا، او دوسری کندی ہے۔ جی ہاں، دوسری ہے، موٹر سائیکل کھلتا ہویا۔ اے بیک سائیڈ سو تکنے اس وقت ترے موٹر سائیکل کھلتے ہوئے، ایک پہلا کوئی نمبر ہے انہاں نا؟ پہلا چٹی پری والا نمبر ہے جی۔ ہاں، ڈبہ داند۔ دو موٹر سائیکل اس نے، جی ہاں۔ تے ایک انہاں نے۔ او تریے نمبر والا موٹر سائیکل آ جڑا پنجے پیرے جتیا ہوا۔ اس سائیڈ آندا رہا، نیکاں والے، نیک زلفی والے، سیادے دے۔ اچھا، ٹھیک۔ جی ہاں۔ ایک موٹر سائیکل انہاں جتیا جی، پنج پیراں چکسواری سوں تے باقی دو پوٹھے سوں۔ جی ہاں۔ ٹوٹل داند اتھا ڈیرے جڑے ہیں نا جی، او چار ہے، ترے بڑے تے ایک نکا ہے۔ او بھی کوئی دوڑیا ہے؟ جی ہاں۔ او کل جاسی جی دوڑنے واسطے۔ ترے کڑیاں اس کیتیاں بھی آگے، ایک نمبر اس نواں۔ کے جا جاسی ہے؟ کل کیڑی جا جاسی اوئے۔ اے پار جاسی ہے جی کل گڑا۔ جاسی مجوٹھا جی۔ مجوٹھا جاسی ہے جی۔ مکی نہیں سی صحیح کنفرم، میں جائے پوچھا میں تو سنبھالنے معلومات تھوڑی گھٹ رکھنے ہو۔ میں رکھنا تے آں پر میں خالی جڑا نا پچھا دوڑنے لئی رکھنا۔ اچھا، پچھا دوڑنے والا۔ جاں پچھا دوڑنے والا، او بندہ ہمیشہ پچھا ہی رہنا ہے جی۔ جی، بہت ہی پیارے داند ہے اے، صحت مند داند ہے۔ ذرا انہاں خدمتاں کرنیاں پینیاں، پھر ہی تو داند دوڑنے، تو ویسے دوڑنے کونی جی۔ جناب، پٹاکے والا۔ پٹاکے والا؟ جی ہاں۔ جے دوڑنا ہوسی تو ویسے ہی پچھا پٹاکے پھٹنے ہوسن۔ پٹاکے ست آسماناں ہی جانے۔ دو کہ ترے واری کا دوڑی رہا، ہن چوتھی واری دوڑسی ہے۔ جی ہاں۔ نمبر شمبر بنایا سی؟ جی ہاں، ایک نمبر ہے نواں۔ اچھا۔ ہاں، بس آس پوری پر انشاءاللہ اللہ نے پاک خیر ہونی چاہیے۔ ویسے جڑے نکے پیارے ہونے نا، او ہولے ہولے ہونے نمبر۔ کوئی نام نکلے ہونے، بس ٹھیک ہے، اساں شوق۔ نمبر ہی ہونا ہے، جڑا بھی ہے۔ تو باقی اساں اتھا ڈیرے چیک کری رہے ہاں جی، ہور بھی ماشاءاللہ ورائٹیاں اتھا موجود ہیں۔ اے خاص کر تساں ورائٹی چیک کرو ہے جی۔ قد اس نا ہوسی ہے تقریباً 1.5 فٹ۔ تو ماشاءاللہ اس نی جڑی عمر ہے نا، او 1.5 سال ہے کہ سال ہے۔ ہاں۔ تو اے بکرا ہے، اگر کسے کی قربانی پہ چاہیے نا، تو اے ملسی اساں کی انشاءاللہ۔ بہت ہی پیاری نسل نا اے بکرا ہے۔ تے نال ہی کو ساں چیک کرو جی جانور، اے ہے بکری، پٹھ ہے ماشاءاللہ، اے بھی بہت ہی خوبصورت ہے جی۔ تے اگے اساں ایک ہور نسل نال چیک کرنے ہاں جی، بکری ہے یا بکرا ہے؟ اے جناب بکری ہے۔ اے بکری ہے جی ماشاءاللہ، ساں چیک کرو جی جتل وچ ہے، بال ساں حالی ساں چیک کرو جی، ہوئے ہوئے ہوئے۔ تے پار ساں چیک کرو جی۔ نال اس ڈیرے پر اساں کی کافی کبوتر وغیرہ بھی نظر اچھنے ہیں جی، ماشاءاللہ بہت کلراں وچ اتھا کبوتر ہے، پر بوٹیاں پر بھی بیٹھے، ہن اساں کی نظر نہیں آئی رہے۔ پر اساں چیک کیتا اتھا ہر ایک نسل نا کبوتر موجود ہے، کچھ ادھر کبوتر بیٹھے، کچھ اگلے بوٹے پہ بیٹھے، پر اساں کی او پتراں وچ نظر کونی آئی رہے۔ تے اس ڈیرے پر گھوڑا بھی ہے سی، گھوڑا گیا کوئی دوڑنے واسطے، اس نی جڑی خاص ورائٹی ہے جس کی اسی بایا جانا پٹھا یا چارہ، او اے دا ہے۔ باقی انہاں دانداں جڑے ون کیتے نے جی، اے ترے موٹر سائیکل انہاں ون کیتے، ایک انہاں کیتا ہے جی بیل سالانہ دوڑ میلہ پنج پیراں، تے باقی اے دو جڑے انہاں ون کیتے نا، اے پوٹھا شیر انہاں کیتے سن۔ جیسا کہ ساں کی بایا کہ اے داند سائیڈ نہیں دوڑنے، اے جڑے دوڑنے نا، او دوڑنے جی خوراکاں پر۔ انہاں واسطے سپیشل اتھا چار سوں پنج منجھاں رکھیاں گئیاں دودھ آلیاں، تے ایک منجھی نا وی دودھ جڑا ہے نا جی، او 15 سوں 16 کلو ہے جی۔ اے ماشاءاللہ ساں چیک کرنے ہوسو، پنج منجھاں ساں نظر آئی رہیاں سن۔ اے سپیشل جڑیاں منجھاں رکھیاں گئیاں نا، او انہاں دانداں واسطے ہی رکھیاں گئیاں۔ کیونکہ اگر ساں باہروں دودھ گھنو ہے نا، او خالص کے لبھنا کونی ہے۔ او جاں لبھنا نا، او بڑا اوکھا لبھنا ہے، او بڑے دوروں جائی تے لبھنا ہے جی۔ تے اے پاپا ہور جڑا ہے نا، اے منجھاں نی خدمت کرنا ہے اور نال دانداں نی خدمت کرنا ہے جی۔ کیا حال ہے پاپا؟ ٹھیک جی۔ صحت ٹھیک ہے؟ ٹھیک جی۔ ساں اتھا ڈیرے تے ہونے ہو؟ جی، ڈیرے تے ہونے ہو۔ کتنا عرصہ ہوئی گیا ساں کی؟ میں نوں ہو گیا سال۔ سال ہویا؟ جی۔ نویں نویں آئے ہو؟ نویں نویں۔ پنجاب سوں؟ پنجاب سوں۔ ضلع وہاڑی سوں۔ ضلع وہاڑی سوں۔ تے اساں بیک سائیڈ منجھاں چیک کری رہیاں دودھ آلیاں۔ اے چیک کرو جی۔ ایک منجھ کتنا دودھ دینی ہے؟ ہاں، 7 کلو دینی ہے۔ ایک ٹائم نا؟ جی۔ دو ٹائم نا 16 کلو ہوئی گیا پھر۔ جی۔ تازیاں سوئیاں ہوئیاں؟ اے تازی سوئی ہے۔ تے انہاں دانداں کو بھی دودھ وغیرہ دتا جانا ہے؟ دودھ۔ اے ہارون صاحب آئے جی۔ مبارک ہے۔ اے ہارون نی سربراہی جی، سارے داند تیار ہوئی رہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ہور سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ صحت ٹھیک ہے۔ سائیں میں بڑا لوڑیا، لبھے نا ساں۔ جناب۔ اے اپنے ہارون صاحب ہے جی، ہارون کھوکھر صاحب۔ اے اتھا کھاڑے تے تکے سن اساں۔ تکے سن نے۔ ہاں، ہاں۔ سارے پارٹی۔ اتھا بھی انہاں کی مبارکباد دتی سی آ۔ باقی انٹرویو تے اتھا بھی انہاں کی ست ست مبارکاں ہونا۔ مبارک جناب۔ تے اتھا اساں سارے ڈیرے تے داند وغیرہ چیک کیتے، عوام کو بھی چیک کرائے۔ ضرور۔ تے کتنے عرصے سوں اتھا انہاں داند رکھے کے پتہ ہویا ساں کی؟ عرصہ ہوئی گیا جی، جمن ہی کونی سا ہویا انہاں داند۔ اس ویلے نا شوق ہے؟ جی، جی۔ مطلب کہ بڑا پرانا شوق ہے جی۔ پرانا شوق۔ 20، 25 سال ہوسن یا زیادہ ہی ہوسی ہے؟ اس توں وی زیادہ ہے۔ ناظرین، سامنے سامنے تکنے جی، اے اپنے ہارون کھوکھر صاحب نے۔ ماشاءاللہ بہت جی، لائک تے فالو کریا کرو۔ لائک تے فالو کریا کرو۔ ہاں، سوہنا جا۔ سوہنا جا۔ جزاک اللہ، شکریہ۔ اپنے بندے، اپنے پیارے علاقے دے بندے، انہاں کی لائک تے فالو، سبسکرائب کریا کرو۔ ہاں۔ تو باقی انہاں کی مٹھائی کھوالو ہے، منڈے کھوالو ہے، چاول کھوالو ہے۔ ہاں، جولے والا مٹھائی کھوالو ہے۔ تے جیسا کہ پاپا اور بائی رہے سن کہ جی، اے منجھاں دودھ دینیاں یا 16 کلو، تے دانداں کی جیڑا دودھ پلایا جانا نا، او انہاں منجھاں نا پلایا جانا؟ جی، منجھاں نا پلایا۔ دیہاڑی اک داندے کتنا دودھ پلائی ہونے ہو؟ 3 کلو دودھ پینا۔ پاپا اور بائی رہے جی، اک داند 3 کلو دودھ پینا ہے۔ جی۔ تے اساں اتھا چیک کیتے چار داند ہے۔ تقریباً اک منجھ نا دودھ اک منجھ ہی پی لینا۔ اے پی جانا جی۔ تے باقی اساں ہور وی چیک کرنے جی، کافی منجھاں آئیاں۔ تے اے ساریاں منجھاں جیڑیاں ہیں جی، او دودھ آلیاں آئیاں؟ اے دودھ آلیاں۔ تے کیڑی نسل نی منجھ ہے؟ اے نیلی دی ہے جی۔ جی؟ نیلی دی، نیلی نی منجھ۔ نیلی دی؟ جی، نیلی دی۔ تے باقی اساں اتھا ڈیرے تو بکرا وی چیک کیتا ہے چھوٹا۔ جی، ٹیڈی بکرا۔ اسی ٹیڈی بکرا آخنے۔ ٹیڈی بکرا۔ تے ماشاءاللہ اتھا ہر ایک نسل نا جانور موجود ہے، داند وی آئے جی، منجھاں وی آئیاں، بکرے وی آئے، بس اونٹھاں نی کمی ہے تے گھوڑا وی ہے، او اج گیا کہ دوڑنے واسطے، تے باقی ہر ایک جانور تساں کی اتھا ملی سکنا، جس نے وچ ککڑ وی آئے اور کبوتر وی آئے۔ ڈیرا بہت ہی بڑا ہے جی، او اگے تک پھیلیا ہویا ہے۔ جانوراں واسطے چھاواں نا فل بندوبست ہے۔ اتھا ہر ایک قسم نا بوٹا لایا گیا چھاواں والا، جس وچ دریک وی ہے، توت وی ہے، شاتوت وی ہے، ہر ایک قسم نا بوٹا اتھا موجود ہے۔ باقیاں نا تاں اساں ساریاں نا انٹرویو کیتا جی، اساں خاص بندے نا انٹرویو تاں کیتا ہی کونی ہے۔ ساڑے نال موجود ہے جی فرحان کھوکھر، نثار کھوکھر صاحب نا بیٹا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ جی، ٹھیک۔ صحت ٹھیک ہے؟ جی۔ سب سے پہلے تساں کی بہت بہت مبارک ہوئے۔ مبارک۔ اور دو واری مبارک ہوئے۔ مبارک۔ اور ست ست مبارکاں ہون۔ مبارک۔ اے ٹوٹل کتنیاں ہوئی گیاں؟ 14؟ 14۔ تے ماشاءاللہ تساں نے ڈیرے تے اساں آئے ہاں، ڈیرا اساں چیک کیتا، بہت ہی پیارا ڈیرا سی ہے۔ اور اس تو بعد تساں نے داند وی چیک کیتے، تے ماشاءاللہ تکی تے بہت ہی اچھا لگا۔ تے اساں اتھے داند چیک کیتے، مختلف قسم نے داند ہے، منجھاں یا بکریاں یا، ڈیرا اساں ماشاءاللہ چیک کیتا، بہت بڑا ڈیرا ہے۔ تے ہور وی تساں کوئی اگے داند رکھنا چاہنے ہو، اپنے ڈیرے کی ہور بڑا کرنا چاہنے ہو؟ گھوڑا وی رکھیا ہوا تے او گیا سی دوڑنے تے شامی لے سی واپس۔ اچھا، گھوڑا وی آیا۔ جی۔ ہن بس اک جنور نی کمی رہی گیا، او جنور کیڑا آ؟ اونٹھ۔ اونٹھ۔ اونٹھاں نا شوق ہے کونی؟ جی، کونی۔ اونٹھاں نا شوق کونی؟ کونی۔ باقی سکول وغیرہ وی پڑھنے ہو؟ جی، جی۔ تو سکول سے بعد مالا ڈنگراں نا؟ جی، مسجد وی۔ مسجد وی۔ جی۔ دیکھ بھال وغیرہ کرنے ہو؟ جی۔ تو تساں فیورٹ داند کیڑا آ؟ ماڑا اے چٹی پڑی والا۔ چٹی پڑی؟ جی۔ چٹی پڑی ہے، چٹی پڑی ہے؟ چٹی پڑی والا۔ اچھا، پڑی والا جی۔ تو ماشاءاللہ ہور وی داند ہے جی، ظاہر ہے داند سارے تساں نے یا تو سارے تساں نے پسندیدہ ہی ہوسن نا۔ تو باقی اساں ایک ہور چیک کرنے آں، نکا داند وی۔ جی۔ تو کیا ہن او وی پوزیشن بناسی ہے؟ جی، بناسی۔ ذرا محنت۔ جی۔ محنت جتنی کرسو تو ذرا پوزیشن ہوسن نا۔ تو باقی اساں تکنے آں منجھ۔ جی۔ منجھاں بلکہ، منجھ وی نہیں، منجھاں۔ تے اے ساریاں دانداں واسطے ہی ہیں؟ ہاں۔ ذرا ہن اک تاں منجھی نا دودھ داند پی جانے، 3 کلو اک داند پینا، تساں وی پینے ہوسو نا ذرا۔ جی، میں وی۔ تساں کتنا کلو پینے ہو؟ میں اک گلاس۔ اک گلاس، او وی اوہا؟ نہ، نہ، ٹی، سوہا۔ سوہا۔ جی۔ اساں نی دعا ہی ہے کہ اگے وی اس طرح اے داند دوڑنے تے پوزیشناں چانے تے اساں اس طرح تساں ڈیرے تے اچھنے نا، مبارکاں دینے واسطے تے مٹھائی کھانے واسطے۔ جی۔ ماشاءاللہ اساں نثار کھوکھر نا ڈیرا چیک کیتا جی، بہت ہی پیارا ڈیرا سی۔ اس ڈیرے تے ہر قسم نا جانور موجود سی ہے۔ منجھاں وی آئے سن، گائیاں وی آئے سن، داند وی آئے سن، بکریاں وی آئے سن، کبوتر وی آئے سن تے ککڑ وی آئے سن۔ ساڑی طرفوں نثار کھوکھر ہوناں کی اور انہاں نی فیملی کی اور انہاں نی ٹیم کی بہت بہت مبارک ہوئے۔ باقی اج تساں ویڈیو تکی، اج کہ تساں انجوائے کیتی ہوسی ہے۔ اگر اج نی ویڈیو دوران کسے قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی گیا تاں معاف کریا تے بہت جلد تساں نی خدمت اچ نویں ویڈیو حاضر ہوسی۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔